Oditè ARVM, bèl bonjou pou zòt tout. Kontan sav kè zòt la, zòt fidèl. Zòt vé konnèt, zòt vé aprann, zòt vé sav, zòt vé li pawòl-la, pawòl maké-la, ékriti-la. Alòs, kontinyé, pa lagé. Mwen plis ankò kontan jòdi-la paskè jòdi-la sé lafèt an mwen. Pou konnèt laj an mwen, fò ou adisyoné dé menm chif-la pou trapé 10. I pa konpliké. Zòt twouvé? Wi. Alòs, mwen ka pwofité pou di tout sila osi kè sé lafèt a yo jòdi-la, ében, on bon lafèt. Ében, nou ka kontinyé pou lèson-la. Simenn 9. On lavil non a'y sé Bari Boutèy Krazé. É pou jòdi-la, tit-la sé On hélé pou pran mo, on hélé pou pran mo. É sé vré kè nou pran mo osi pou nou woutyenn pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou. I ka twouvé adan Apokalips 17, vèsé 14, vèsyon Darby la, i ka di nou: Sila ké goumé kont mouton-la, é mouton-la ké gannyé yo, paskè i sé Sényè a sé sényè-la, é Wa a sé wa-la. É sila ki évè'y, i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, ou ka rété fidèl a sa kè ou yé, Sényè a sé sényè-la, Wa a sé wa-la, Kréyatè a tou sa kè nou ka vwè, kon tou sa kè nou pa ka vwè. É ou ka vwè adan ki sitiyasyon péché-la mèt nou. É ou pa las hélé nou a pran mo pou maché épi'w, wouvin a prèmyé lanmou an nou. Pa swiv sila ki ké pwokiré nou plis ki bab. Wi, ou ka mandé nou pa adoré dòt moun ki vou. Wi, rété adan kan a sila ki ja gannyé pou zòt. La ki tini Bari Boutèy Krazé, pa rété la. Rété la kè mwen yé. Mèsi dè aprann nou adan lèson-lasa. Mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm. Hélé a Apokalips, sé on mandé présé présé pou kè nou pran mo. É ou ka vwè sa adan sa kè sé dé fanm a Apokalips-la ka sinifyé. Dè pafwa, nou tini lidé kè pèp a Bondyé ké pèd adan gran chiraj kòsmik-la ki ka bat adan sa ki vérité-la é érè-la. Mé Bondyé pwomèt kè an bout, sé légliz a'y ki ké gannyé. Wi, mézanmi, lè nou adan ladoutans, sé sa ki pé rivé. Tou sa nou pé kwè ka vin si. Oben sé èskè san lèt. Mé sa ka rèsté on èskèlèt a èspwa. Bon, annou li Matyé 16, vèsé 18 é Apokalips 17, vèsé 14. É pou nou chèché ka Jézi pwomèt sé disip a'y la parapòt a légliz a'y. Mi sa kè Matyé 16, vèsé 18 ka di nou. É mwen, an ka di'w kè ou sé Pyè, é kè anlè wòch-lasa, mwen ké konstwi légliz an mwen, é kè sé pòt a la ou vwè kè sé mò-la ka rété pé ké pran lanmen si ta légliz-la. Apokalips 17, vèsé 14. Sila ké goumé kont mouton-la, é mouton-la ké gannyé yo, paskè i sé Sényè a sé sényè-la, é Wa a sé wa-la, é sila ki évè'y, i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl, é yo évè'y, é yo osi, yo ké gannyé. Kris sé souch solid-la, la ou vwè légliz a'y la i konstwi. Légliz a'y i anchouké adan sa kè pawòl a'y ka aprann, é sé Lèspri a'y ki ka dirijé'y. A contrario, Babilòn, kon nou ja vwè'y, i anchouké adan tradisyon a nonm, tradisyon kè nonm kréyé, mès é labitid kè nonm kréyé. Wi, sé la kè i anchouké. Tout chèf ki adan rèlijyon, ki ka mèt sa kè i ka kwè, oben tradisyon a nonm é fanm, pli ho kè vérité-la ki révélé pa Bondyé adan sé Ékriti-la, yo pa ka fè ayen dòt kè dè fè kè on bari boutèy krazé babilonyen ka kontinyé. Wi, yo ka kontinyé mèt pétwòl adan difé-la. É dapré enspirasyon kè Lèspri-la ka ban mwen, an pé di kè sé dé piwomàn pou mèt difé an gran bwa a fwa-la. An tan a Babilòn pasé-la, légliz é Léta yo té ka fè yonn. É wi, yonn ka di koupé é lòt-la ka di haché. Lè ou vwè wa Nabukodonozò té ka sisit adan tanp a'y anlè twòn a wa a'y la, i té sipozé palé pou sé bondyé-la, é nou ka di sé bondyé-lasa évè on piti b. Wi, sé évè on piti b pou maké'y pou fè diférans-la. On jou, pou mèt o défi pou bon vré Bondyé-la, ében, wa Babiloni-la, ka i fè? I fè sòti on dékrè, é a pa nenpòt ki dékrè, on dékrè ki valab pou tout moun ki ka rété si latè. É ka i té tini adan dékrè-lasa? On dékrè ki ka fòsé'w a adoré é ki ka ba tout sitwayen lòd dè bésé yo douvan èstati a li. É sa, a pa nenpòt ki biten sa. É sa, wi, sa sé on senbòl fò pou di kè pèp a Bondyé, séla ki ka di: «Awa, a pa mwen ou ké fè adoré fo imaj-lasa», ében, mi sé sa ki ka atann yo pou sé dènyé jou-la. É ou pé li sa adan pasaj a Danyèl 3, li tou sa, ou ké vwè. Adan sé dènyé jou a istwa a latè-la, on sistèm égliz-éta ké fèt. É sé ké Babilòn èspirityèl-la. Èvè on chèf èspirityèl ki ké déklaré palé konsi i sé Bondyé. Yo ké déklaré kè pawòl a-y sé pawòl menm a Bondyé. É sé lòd a-y la, yo ké konsidéré konsi sé lòd a Bondyé menm. Dépi syèk tan, mézanmi, dépi syèk tan, sé pontif women-la ka déklaré kè yo ka okipé plas a Bondyé si latè-la. Yo ka pran plas a Bondyé si latè-la. Adan lèt a-y kè pap-la voyé pou tout sé évèk-la, é sa sété lè 20 jwen 1894, pap Léon 13 la, paskè sé ki voyé lèt-la, ében, mi sa i déklaré: «Sé nou ka gouvèné si latè-la an plas a Bondyé-la ki toupwisan la.» É diksyonè éklézyastik Ferraris la, mi sa i ka mèt anplis: pap-la, i tini on noblès ki tèlman gran, é i adan on tèl nivo a ègzaltasyon, kè a pa jis on nonm kon vou é mwen. Mè ou pé konsidéré-y kè i sé Bondyé é vikè a Bondyé. É mi sa kè apòt Pòl la ka mèt anplis si pawòl-la, si pouvwa a-y, ki vé monté pi wo pasé tou sa kè yo ka rélé Bondyé, oben kè nou ka adoré, é ki ka alé pou jis sizé adan tanp a Bondyé, é dè fè-y pasé li menm pou Bondyé. É kon nou ja vwè-y, Bondyé tini on pèp fidèl ki ka twouvé-y adan Babilòn. Alòs, poukisa fò nou pran pokosyon si sé pawòl-la kè nou ka di la é jan-la kè nou ka di la? É poukisa fò nou pran pokosyon pou pa jijé chak moun-la olyé dè sistèm-la? Oditè a RVM, lèson-la té bèl é sé konsa kè nou ka fin li. É nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa. Ka an pé di dòt, Papa? Lè ou vwè nou ka konprann kijan chiraj-la i pati, Satan té vé pran plas a-w. I di kè ou sé on diktatè. É lè ou vwè nou ka gadé sa kè i di la, sa ki ka fèt, tini moun ki ka pran yo pou Bondyé. Tini moun ka pran nenpòt ki biten pou Bondyé. É pitit a-w ki vé swiv lòd a-w ka pran gaz. Tini sa ki ka pran tèlman gaz kè yo ka di: «Awa, Bondyé, awa, mwen ka lésé-w tonbé.» Sé pou di-w jan biten-la mové. Sé pou di-w kè sa pé rivé nenpòt kilès adan nou si nou pa byen maré adan pawòl-la. Ou pé di 50 an, 60 an kè ou ka kwè, é lè landèmen maten, apré 60 lanné, ou ka di an pa kwè ankò. Anfen, an pa kwè ankò an Bondyé, an ka kwè an dòt biten, an tini lidé an mwen, mwen kay la van-la ka vanté, pa ni zafè a sa ki bon oben sa ki mal, an ka fè sa kè lidé an mwen di mwen. É kòm sé lidé an mwen, i pé pa pa bon. Wi, sa vé di kè nou ka désann byen ba. Nou ka pran anba bon-la, nou ka di sé anba-la ki bon. É nou ka soté tèt-la ki pé bon. Bondyé pa jijé pon moun, a pa mwen ki ké mèt mwen ka jijé pon moun. Mè i ka ban nou konsèy, é mwen osi, fò mwen fè kon li, fò an ba moun konsèy, fò an di zòt, pran pokosyon. Mé fò kè nou sav kè sa ki an bèk pa an fal, é sa ki an fal pa an bèk. Annou pa pran nou pli gran grèk ki Bondyé ki tèk, ki vé di pawfè. Wi, lèson-la sé pou mwen osi, an ka fè épi plézi. É sa byen dè tranpé-w adan pawòl-la chak jou, paskè sa ka rafréchi-w é lèspri a-w ka pozé. Pawòl a Bondyé a bon tanpérati-la pou nou chak. I sé mèt a tèmosta-la. Wi, Papa, ou sé Senyè a sé senyè-la é Wa a sé wa-la, é an ka kwè an vou. Ban nou fòs dè toujou kwè an sa kè ou ka di, an sa ki maké adan pawòl a-w. É si nou pran mo épi-w, annou tyenn pawòl an nou. Mèsi anpil dè réglé lavi an nou. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.